วันที่ 3 นี่เดินทางผ่านโรงละครสัตว์นี่ ก็มีนกแก้วตัวหนึ่งนะ นกแก้วนี่มันอู้ได้เนอะ ก่อนนี่จำได้ดีนะ นกแก้วนี่เปิ้นเอาไว้ใส่ในกรง แล้วก็มันติดรถมาแล้วเปิ้นจอดกะ ตุ๊ลุงเขาก็ไปหลิ้นมันนะ หลิ้นมัน เล็บมัน โอ้ เล็บมันนี่ส่งขนาดแหละ ปากมันแหม ปากมันงอ หลิ้นเข่า หลิ้นเข่า แต่เปียน้อยนักเรียนเนาะ ยังจำได้ดี เดี๋ยวด่าเขา "วอก" สุมาเด้อ มันนี่มาด่าเก่งเลย "วอก" เลยว่ะ เปิ้นได้แต่สอนมันเนาะ อ้าว นก มาปะใส่นกแก้ว นกแก้วมันอู้ได้โด นกแก้วตนหนึ่งก็เอ่ยปากเยาะเย้ยในความพิการของลิงตังสี่นั่นวะ มาเยาะเย้ยลิงตังสี่นั่นว่า "เป๋นสัตว์ตี้พิกงพิการเหมือนเปิ้นเหมือนตานนี่กะ เป๋นตี้ผิดอกผิดใจ๋กับอันลิงเนาะ" นกแก้วมันบอกว่า "พวกเจ้าช่างน่าสมเพชเสียจริงๆ เกิดมาก็บ่สมประกอบ เกิดมาทั้งทีก็ยังบ่สมประกอบนะ แตกต่างกับสัตว์อื่น ลิงอื่น ตัวอื่นๆ แล้วก็ยังต้องมาตกระกำลำบากแถมตวย" นี่ ปรากฏว่ามันเป๋นตี้ถูกใจ๋กับลิงตัวตี้สาม นะ ลิงทั้งสามตัว ลิงทั้งสามตัวได้ยินแล้วก็เกิดบันดาลโทสะขึ้นมาโดย โทสักขินา "เอาไอ้ดีก้า เอาไอ้ดีก้า" นะ อ้าปากจะด่ากะ บับก้องอ้าปากจะด่าเจ้านกแก้ว หื้อหายเจ็บใจ๋กำลัวนะ บะ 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 สมานะ นี่เห็นลิงบุญนะ ลิงตัวตี้สามนี่ ซึ่งเป๋นตัวใบ้นะ เป๋นลิงใบ้ เป๋นลิงใบ้ แบะ แบะ ไปเขียนไว้นี่ ไปเขียนไว้นะ มันจะเห็นไปเนอะ ซึ่งเป๋นลิงตัวใบ้ นะ ได้ดึงเอาปี้อ้ายใต้โหดตึงสามสี่ตัวนั่นนะ น้องตังหลายเนี่ย น้องหล่าเนาะ ดึง ยังแต่น้องหล่า แต่น้องหล่านี่เป๋นปัญญาอ่อนบุญเนาะ ดึงเข้ามาเดินทางต่อไป เดินทางต่อไปอีกอะ ก็เลยได้สติ ก็เดินตางกั๋นต่อไป เดินตาง ลิงตังสี่ก็เดินตางโดยลดอาก๋านบันดาลโทสะ ลดอันความโขด ความเกลียดอย่างนั้นนะ แล้วก็เริ่มออกเดินตางกั๋นต่อไปนะ ค่ำในนอนหั้นตกวันตี้ 4 วันสุดท้ายแล้วเจ้าเอ้ย ในวันตี้ 4 ลิงตังสี่ตัว เดินตางมาตึงยังหนตางนะ สองตางเนี่ย คือเป๋นยังตางแยกซ้ายแยกขวา เป๋นตางแยกตางซ้ายตางขวา แล้วก็ตางแยกตาง มาตางซ้ายนี่ มันจะเข้ามาตางในเมืองวะ ตี้เจริญก๋านกุ้งรุ่งเรือง ซึ่งก็มีตี้พัก แล้วก็มีผลไม้อาหาร เปิ้นจะจัดเตรียมไว้หมด จัดเตรียมไว้อย่างอุดมสมบูรณ์นี่นะ ส่วนว่าตางสินขวานั้นก็จะมุ่งไปสู่ป่าโลนะ ลิงตัวปี้เนาะ ตังสามตัวนะ โอ้ ตึงสามตัวแล้วนะ ลิงตึงสามตัวนะ ต่างก็ปรึกษาหารือกั๋นว่า ตังสามตัวนั่นนะ เปิ้นก็ต่างก็มีความคิด เป๋นตรงกั๋นเลยว่า จะต้องเดินตางไปตางสินตางซ้ายนะ ตางสินตางผักตางซ้าย เปื้อจะได้เข้าในเมืองนี่โล แล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม พวกเฮาก็จะได้สบายกั๋นสักทีเอโล ปดโต ปรากฏว่าน้องหล่านี่เป๋นคนปัญญานิ่มเนาะ ปี้ ปี้เนาะ ปี้อ้ายใต้โหดตังหลาย เฮาจะไปทำไมเล่าตางนั้นนะ แผนที่นะ ลายแทงนี่นะ มันไปตางนี้นะ มันจะนำเฮาไป นำพวกเฮาไปในป่า บ่ใจ้เหรอ เอโล ในเมืองนั้นบ่เหมาะสมกับพวกเฮาหรอก นี่ มันเป๋นถิ่นฐานตี้เจริญ เป๋นตี้สัตว์มนุษย์เปิ้นอยู่ เฮาอย่างลิงอย่างพวกเฮาจะต้องไปตี้กาตี้ป่าตี้มีอุดมสมบูรณ์ ปรากฏว่าลิงตึงสี่ตัวก็ได้สติเนาะ ก็เลย ซึ่งลิงตัวตี้สี่นี่ ซึ่งเป๋นปัญญาอ่อนโลนะ เป๋นน้องหล่า ทำหื้อลิงตังสามชุกคิดขึ้นมาตันที แล้วก็ ได้มุ่งตรงไปตางสินขวาเนาะ ตางสินขวา บ่านั้นนักสักเต้าใดเนอ ศรัทธาญาติโยม สามปี้สี่น้อง ก็เดินทางมาถึงที่จุดหมายปลายทางเส้นชัยพอดี เป็นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์โดยผลหมากหลากไม้หลายหลากเนาะ มีลำธารไหลผ่านเต็มไปด้วยความร่มรื่นเย็นสบายว่ะ โดยที่ว่าบ่มีพยานอันตรายสิ่งใดๆเลย นี่ หากเปรียบเนาะ อันนี้เปิ้นเปรียบนะ เปิ้นเปรียบสังสารวัฏ ก็เสมือนการเดินทางของชีวิตจิตใจของหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ย ที่เนินนานเนาะ เดินทางมาเนินนาน หาที่เบื้องต้นแล้วก็ที่สุดบ่ได้ เมื่อเฮาพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จะดีไหมถ้าเฮาเนี่ยจะถึงจุดหมายปลายทางที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ ได้อย่างรวดเร็ว และก็บ่จ้านา บ่เนินจ้า เสมือนดั่งการเดินทางในนิทานธรรมเรื่องนี้เอง แน่ เรื่องนี้ก็จบลงไปนะ สะดา เปิ้นก็ยังบรรยายต่อสุดท้าย เปิ้นบอกว่า ในการเดินทางของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อเฮาการเดินทาง ของใจไปบนเส้นทางธรรม เคล็ดลับนั้นก็คือการเดินทางโดยสติ โดยสัมปชัญญะเนี่ย เมื่อคนใดคนหนึ่งไปดู หลงไปฟัง หลงไหล หลงคิดนะ หลงไปคิดนะ หลงไปคิดด้วยอำนาจ ของมารเนาะ ที่มาหลอก มาล่อหลอก หื้อลาจ้า หื้อลาจ้า หรือว่าหยุดเดินนี่นะ หยุดเดินแห่งชีวิต ก็จะมีคนมาเตือนสติหื้อเดินต่อไปนี่ ซึ่งในคน ซึ่งในคนธรรมดานี่ก็จะบ่สามารถมีสติได้ทันที จึงใช้ชีวิตหมดไปเป็นวันๆ ด้วยความโลภโกรธหลง ความโลภ ความโกรธ ความหลง ในเรื่องต่างๆ โดยบ่ฮู้ว่าตัวเองนั่นน่ะ นะ อยู่อีก ทั้งคนทั่วๆ ไป ยังมีความลุ่มหลงในวัตถุ แก้วแหวนเงินทองกันต่อไปนะ โอ้ ยังมีเนาะ อยู่เนอ สะดาเนี่ย กำลุนเนี่ย โอ้ ตุ๊ลุงอ่านไป ตุ๊ลุงยังบ่เข้าใจเนี่ย บ่ฮู้เข้าใจเนี่ย ขนาดคุณอ่านยังบ่เข้าใจเนี่ย ฟังไปหน่อยเนาะ จะจบละ จึงหมดเวลาเนาะ จึงหมดเวลาในชีวิตชาติหนึ่ง ๆ ไปอย่างน่าเสียดาย ใช้ชีวิตโดยบ่ได้ทำหื้อจิตใจพัฒนาแต่อย่างใด มีแต่จะทำบาปกรรมหื้อจิตใจตกต่ำ พวกที่พอก็จะคลายความลุ่มหลงในโลกและก็วัตถุพอง ก็ออกเดินทางตามสายพระธรรม แต่ก็มาติดใจสงสัยในมิติแสงสีเสียงเนี่ย แสงสีเสียงเนี่ยนะ สะดา ลุ่มหลงแล้วก็หลงคิด หลงติดอยู่ในความปอใจ แล้วก็บ่ปอใจในสภาวธรรมต ่างๆ ที่เกิดขึ้นนะ พองก็ใจฮ้อน อยากไปถึงโวยๆ ก็เลยมีกิเลสเพิ่มขึ้นมาถ่วงความก้าวหน้าเอาไว้ กว่าที่จะมีสติถอนจากความหลงผิดในเรื่องต่างๆ ก็จ้าเนินและก็เนินจ้ามาก ฉะนั้น การจั่งสังเกตถึงกิเลสที่มันมา และก็การมีผู้ที่ชี้นำที่ดีอะนะ ผู้ที่ชี้นำที่ดี ก็การมีสติแล้วก็มีชีวิตประจำวัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่นะ เนี่ย ไผที่มาตักมาเตือนเฮานี่นะ ศรัทธาญาติโยม เวลาเฮา หลงผิดไปเนาะ มีจิตใจที่ว่าลุ่มหลงไปหน่อยหนึ่งแล้วเปิ้นจี้บอก เหมือนกับเฮาไปตางผิดอะ ไปเมืองฝางเนอะ ไปเส้นนี้นะ โอ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้ ปิ๊กมาตางนี้ มาเส้นนี้ เอ้ยนะ เปิ้นมาจี้ตางบอกเฮานี่ก็ถือว่าเปิ้นจี้ขุมทรัพย์นะ เปิ้นมาตักมาเตือนเฮาอีกก็ดีแล้ว พองเปิ้น มาเตือนนะ หลานเอ้ย เหล้าอะไปกินอย่าล้ำเหลอ มันลำบ่ได้ เนาะ มาสอนนะไอ้เนาะ ไปตู่ไปจัดมือน่ะ มันได้กินน่ะ ออกมากินของไง เออ อันนี้ก็จบไปเนาะ จะได้เนาะ ตุ๊ลุงก็อ่านคุกคักคุกคักไปหน่อยนะ ขอโทษด้วยเนอะ เนาะ นิทานธรรมอันนี้นี่เป็นของไผเนี่ย เปิ้นเอาหมอเปิ้นตุ๊ลุง โอ้ หนังสือนี่แม่วอนตุนกัน เปิ้นอยู่บ้านหนองสอยปุ้นนะ ตำบลบะกอก อำเภอป่าซางปุ้นนะ ปะกันที่วัดพระบาท ปีนั้นนี่เป็นปีอย่างน่ะ เมินแล้วนะ ปีนั้นน่ะ เปิ้นเอาถวาย ก็เอามาอ่านเปียงก้ำเปียงก้ำ มีหลายอยู่นั่นน่ะ นะ มีหลายเรื่องอยู่ อันนี้ก็จบลงไปเนาะ ศรัทธาเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็เอานี่มาว่าแถม เตรียมไว้พร้อม วันพุธนี่ก็จะมีแถมเนาะ มี อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนอะ ศรัทธาเนอะ เพราะว่าธรรม บารมีเนอะ ก็ธรรมก็ได้มาจากหลายท่านดัด หลวงปอ หลวงตามูล วัดหนองเจริญพอง แล้วก็หลวงปอบุญปันพองนะ วัดปุ้นน่ะ วัดอันแม่โป่งดอยสะเก็ดพองเนี่ยนะ แล้วก็อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ วันนั้นไปฉันเพลเปิ้นหือมาโปดหัวจัดหลายอยู่เนอะ ก็กอยลำเลงมาเต ดเป็นอย่างเนาะ ศรัทธาเนาะ เอามันมือไปดิดๆ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดวงหนึ่งก่อนเนาะ แจ้งเรื่องแล้ว ตาตุ๊ลุงก็ไม่ไข่หันที แจ้งเรื่องแล้ว เจ้าว่าธรรมเกิดเนอะ ศรัทธาเนอะ ธรรมบารมีมันจะปัญจันเนี่ย ธรรมบารมีเฉยๆ อย่างก่อนนี่เฮาตองกันว่าบารมี 30 ตัดก้า 10 ตัดก้าเนี่ย สักวันก็มาว่าเนาะ ธรรมอันสวดบารมีนะ โอ้ วันนั้นได้ยินแม่พรกะเนาะ เปิ้นสูตรอะ โมน แม่พรที่เปิ้นอยู่ป่าเสาปุ้นนะ แล้วก็หลายท่าน ไผก็ได้หมดอะ ธรรมสวดบารมีนี่นะ ยิ่งบารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านปุตโตสมโมนเนี่ย พระครูวรธรรมานาถกาเนี่ย มันพูดว่าเปิ้นจะเล่าอะ พอเหรอ ผู้เปิ้นจะโอกาสพวกเจ้านะ อ้าว เจ้าว่าธรรมเกิดเนอะ โยมเนอะ ธรรมบารมีเนอะ ก็บ่ยาวสักเท่าใด เดี๋ยวก็มาอู้มาจากันนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันตาโข ยังมีในกาลคาบหนึ่ง พระพุทธเจ้าอยู่สถิตสำราญบนเนื้อเขาคิจกูฏอันมีตี้จิ่มไกลเมืองราชคฤหนคร กับด้วยหมู่เจ้า ภิกขุสังฆะตังหลาย นาสังขยาว่าได้ปันป่าย 250 ตน เตียนย่อมเป็นอรหันตาจุตน ตนเตาเว้นไว้แต่มหาอนันตาเถรเจ้า เป็นเสขะปุคคละตนเดียวแล บ่เป็นอรหันตาเตื้อแล ตาตาในกาลยามนั้นละ พระยาอินตากับตังเตวดาตังหลายได้ หยิบหมื่นตนก็ดี เท้าจตุโลกปาลตังสี่ก็ดี กับตังเตวดาตังหลายในจันฟ้าจตุมหาราชิกาได้หยิบหมื่นตน มิสหัมปติมหาพรหมตังสี่นาอันอยู่ในสุทธาวาสก็ดี ก็ มาผะสุมจุมนุมกันในสำนักแห่งพระพุทธเจ้า ก็เอากันมานบน้อมไหว้พระพุทธเจ้าและอรหันตาเจ้าตังหลาย แล้วก็มานั่งอยู่ตี้อันควรแห่งตนดังอันตัสมิงคะเน ในขณะยามนั้นละ พระพุทธเจ้าก็หื้ออนุญาตแก่พระมหาสารีบุตรเถร และพระม หาสุภูติเถรเจ้าตังสองหื้อปิจจารณายังปารมีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าตังหลาย ส่วนอันว่ามหาเถรเจ้าตังสอง ก็คือปุจฉาวิสัชนาเจือนจ่าเซิงกันไป มา แก้ไขปารมีธรรมทั้งมวลหื้อแจ้งและหันยังปารมีธรรมแห่งโพธิสัตว์เจ้าตังหลาย อันเป็นปรมัตถธรรมอันแคบยิ่ง จึงกล่าวปัญญาปารมีแห่งโพ ธิสัตว์เจ้าตังหลาย เป็นแก่นเป็นสารเป็นตี้จั้งตี้เปิงแก่ปุคคละหญิงจายตังหลาย ใผก็ดี ได้สร้างได้เขียนได้เรียนได้ไหว้ปู๋จา ได้สั่งว่าสา ธยายไว้เป็นของขนันนา เป็นยันอันวิเศษ เหตุดังอันปัญญาปารมีธรรมอันเป็นอุตตมะอันอุดมยิ่ง ตี้อันย่อมมาหื้อรักษายังปุคคละผู้ปฏิบัตินะกับตามหื้อได้เถิงสุขสามประการ คือว่าสุขในเมืองฟ้าและในเมืองคน ตลอดต่อเต้าอ มตะมหาเนรปานเป็นตี้แล้ว ตี้อันย่อมหื้อปุคคละผู้นั้นมีวรรณะเนื้อตนอันเล้างามเป็นตี้รักจ๋ำเริญใจ๋แก่ผู้ได้หัน หื้อเป็นตี้ผ่อ ตี้เล็งแล และบ่ฮู้จักอิ่มก้ายแก่ต๋าคนและเตวดาตังหลาย เหตุดังอันปัญญาปารมีธรรมดวงนี้จึงงามยิ่งกว่าแก้วมณีโจทย์แห่งพ ญาจักรวรรดิ เหตุว่าธรรมปารมีธรรมหากรักษายังตนตั๋วหั้นแล้วแล อันว่าอั้น ในกาลยามนั้นพญาอินทราจึงไหว้สายังพระพุทธ เจ้าว่า ภันเต ภควา ข้าแต่พระพุทธเจ้า ขอจงเตสนายังธรรมอันมีจื้ออันประเสริฐแก่ผู้ข้าตังหลาย เพื่อหื้อเป็นนา ไว้เป็นตี้จั้งตี้เปิงแก่กุลปุตรกุลธิดาหญิงจายตังหลายแด่เตอว่าอั้น เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงเตสนาว่า ดูรา พญาอินทราธิราช จงฟังและจ๋ำเอาไว้ แล้วจ๋ำเริญสาธยายว่าดังนี้เตอ ทานปารมี ทานอุปปารมี ทา นอุปปารมี ดังนี้ไปเตอ ดูรา พญาอินทราธิราชาและเทวราชาตังหลาย จงปากั๋นแต้มเขียนยังปัญญาปารมีธรรมอันนี้เอาไว้ เพื่อหื้อเป็นหิตาประโยชน์นะแก่ปุคคละปุตตากุลธิดาหญิงจายตังหลายแด่เตอว่าอั้น เมื่อนั้นพญาอินทราธิราชก็อภิวาทไว้ ยังเป็นยังตนตั๋วแก่นไทยศรัทธาโดยตี้ติดตี้เต้าห้าแห่งแล้วก็กล่าวว่า อามา ภันเต ดีแล้วว่าอั้นแล้วก็ถามว่า ปุคคละหญิงจายได้ฟังได้เรียนได้สร้างได้เขียนไหว้ปู๋จา ได้สั่งว่าสาธยายได้สักการะปู๋จาจักมีผละอานิสงส์ต่อนาตันตาดังลือจาว่าอั้น เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ดูรา มหาราช เย ชนา อันว่าปุคค ละหญิงจายตังหลายได้สร้างได้เขียนได้ไหว้และสักการะปู๋จาได้สาธยายบ่ขาดก็จักห้ามระงับยังพยาธิตังหลาย อันกังวลอนทรายตังมวล ปุคคละผู้นั้นก็บ่ห่อนว่าจักต๋ายด้วยหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิ น และเจือกเหล็กก็บ่มีสาขาบ และต้าวพญาเสนาอามาตย์ผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้หนึ่งผู้ใดก็จักมาข่มเหงก็บ่ได้แล อุปัทวะกังวลอนทรายตังมวลก็จักระงับกับหายไป เพราะปัญญาปารมีธรรมหากรักษายังก็จักเป็นที่จังที่เปิงที่รักจำเริญใจแก่ท้าวพญามหาผู้ใหญ่ แม้นว่าจักไปที่ห้องหนตำบลใดก็มี ก็บ่มีสัตว์นาตัวร้ายจักเข้ามาข่มเหงก็บ่ได้ เหตุว่าพญาอินทรารู้ใจแล้วก็ได้สวาธิยายปารมีธรรม ส่วนอัญญาทิฏฐิทั้งหลายลวดป้ายแป๊หนีไป เพราะเมื่อนั้นพญามารตนมีอิทธิฤทธิ ก็ปริพลเสนาทั้งหลายมากนัก ก็จักมาผจญพาแป๊ยังพระพุทธเจ้า ก็เอากันมา พญาอินทราก็รู้ใจจึงสวาธิยายปารมีธรรม พญา พญามารกับตังปริวารตังมวลก็ลวดป้ายหนีไปก็มีแล ยามนั้นเทวดาตังหลายจึงผายดอกไม้กาสาลองทิพย์ตกลงมาปูจาพระพุทธเจ้ามากนัก ยามนั้นพญาอินทร์จึงไปไหว้พระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภควา ข้าแด่พระพุทธ เจ้า ปุคคละหญิงชายฝูงใดได้สร้างได้เขียนได้เรียนได้ฟังดังอันปารมี ปัญญาปารมีธรรมนี้ก็หากจักรักษายังผู้นั้นนาได้พ้นจากยังอันตรายทั้งมวล มีสุขทุกเมื่อ และเทวดาได้แสนโกฏเขาก็เข้าอันมาสู่ที่ฟังธรรมปารมีธรรมไหว้นบครบยำเท่าแต่มากนัก กันว่าเทวดาลงมายามใด หากหอมกลิ่นคันธ รสทิพย์อันบ่มีในเมืองมนุษย์โลกเมืองคนสักเตื้อ ปุคคละผู้นาละ แม้นฝันก็ฝันดี คือว่าฝันหันพระสังฆาลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พระปัจเจก พุทธเจ้าและไม้สลีมหาโพธิเจ้าทั้งหลาย ฝันหันคือว่าฝันดีมากนัก และพญาอินทร์ไหว้พระพุทธเจ้าว่าปุคคละผู้ใดได้ รักษายังปัญญาปารมีธรรมไปไหว้ปูจาสวาธิยาย โดยอันเชื่อในสภาวะครบยำยินดีแท้ดังอันก็ดี ก็จักเป็นพลานาบุญ อันอุตตมะอุดมยิ่งรักษายังปุคคละผู้นั้นหื้อได้ป๊นเสียจากยังพยาธิอันกังวลอนตรายทั้งมวลละ หื้อเอากันหมั่นสวาธิยายจำเริญเมตตาไปภาวนาไปใจใจแด่เต๊อะ พระพุทธ เจ้าเตสนาพญาอินทร์สันนั้นแล้ว ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลนา ปัญญาปารมีโยนิฏฐิโต อันกล่าวยังปัญญาปารมีก็บังคมสมเร็ จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ สาธุ สาธุ